ที่เจตนาที่พวกเฮา บ่ต้องกังวลว่าทันหรือบ่ทัน บ่ต้องกังวลว่าได้หรือบ่ได้ ผู้บ่สวดก็นั่งพนมมืออยู่ซื่อๆ นี่ นึกไป ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้าทำนี้จงถึงแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกหมู่เหล่าบรรดามี ขอท่านทั้งหลายได้รับผลทานบุญกุศลกรรมดีนี้จงมีความสุขเถิด แค่นี้ บ่ได้หยาดน้ำเด้ ยากเนาะ ตามธรรมดาแล้วมันบ่ได้หยาดน้ำดอก ขึ้นอยู่กับการกำหนดจิตของเฮาเอง เจตนาที่จะอุทิศไป อุทิศแปลว่าให้ อุทิศแปลว่าให้ บ่ได้เกี่ยวกับน้ำ แต่ว่าหยาดก็บ่ผิดหยังดอก แต่ส่วนมากคนมันกังวลนำน้ำ นี่มันพิธีหลากหลาย เนาะ พิธีมันหลาย เฮาบ่มักพิธีว่ะ เวลาบาปมันยังบ่มีพิธีแหม เวลาพวกเจ้าสูนให้คน พวกเจ้ามีพิธีอยู่บ่แหม พวกเจ้าไปขออยู่บ่ สมาทานบาป สมาทานสูน เนาะ แม่นบ่ล่ะ บัดสิมารักษาศีล สู ชุดขาวกูอยู่ไสโลด ดอกไม้ธูปเทียนขันห้าก็ว่าเด้ เวลามันสูนให้กันแหม มันคือบ่มีดอกไม้ธูปเทียนขันแปดแหม เนาะ คือสูนเบิ่งอยู่ให้กันโลด นั่นแหล้ว บ่ทันกิเลส เห็นบ่ล่ะ จั่งซั้นล่ะ กิเลสมันมีพิธีหลากหลาย มันหลอก มันลวงไว้ บ่ฮู้ว่าบุญก็เกิดที่ใจ ในการกระทำความดี บ่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใด เสียชีวิตและทรัพย์สิน เอิ้นว่าบุญ กระทำแล้ว พูดแล้ว ให้ไปแล้วนี่ ไม่มีความกังวลเร่าร้อนในภายหลัง ทั้งก่อนที่ให้ ขณะให้ และหลังที่จะให้ หลังให้ คือเฮาคิดถึงแล้วก็เกิดความสงบเย็นใจเด้ บาปเด้บัดนี้ ก่อนทำก็กังวลล่ะ แม่นบ่ล่ะ ในขณะทำที่กังวลและเร่าร้อน หลังทำก็กังวลและเร่าร้อน ย้านเขาจับได้ นั่นล่ะบาป บาปแปลว่ากังวลเร่าร้อน กระวนกระวาย หาความสงบสุขบ่ได้ เอิ้นว่าบาป ให้เข้าใจความหมายคำว่าบุญซะเด้อ ไผก็ดี บุญแปลว่าสงบเย็น ไม่กระวนกระวายในความรู้สึก บ่มีความรู้สึกว่ากังวลอะไรเลย บุญอันเกิดจากการให้ทาน บ่กังวลอิหยัง ถ้าบุญอันเกิดจากการให้ทาน เฮาบ่เข้าใจ คนที่ให้ทานด้วยหวังผลให้ทาน มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน มุ่งการสั่งสม ในความอยากได้และอยากเป็น อยากได้สมบัติพัสถาน อยากได้ลาภยศสรรเสริญ แม่นบ่ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ พวกเจ้าสิกระวนกระวายเร่าร้อน บ่เป็นบุญ แต่ว่าผลทานมีเหมือนเดิม เจ้าทานส่ำใดก็ได้เท่านั้น แต่ว่าอานิสงส์ของการทานมันบ่มี พวกเจ้าบ่ต่อ ทานที่มี ผลมากคือไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลของทาน ไม่มุ่งการสั่งสม และทานที่ให้ไปแล้ว อุทิศให้บุคคลผู้มีพระคุณที่